Falo ko safaw a cefang. O caay pikapot to 'alomanay a tamdaw i, sateked sa a midodo to kangalayan no tireng. O matamaay a harateng no tamdaw a demak i, caay ka tama saan cingra. O maapaay a tamdaw i, ano caacaay ka fana' cingra, sano mafanafana'ay sa cingra a maolah a patalahekal i ka'ayaw no tamdaw. Mala'afang a romakat ko tatiihay ato malata'angay. Caay ka laliyas ko misamsamay ato caay ka fana' to ngodo. O sowal no tamdaw i, ma'deng malo tatapangan no taneng, matiya o nika talolong no riyar ato tingalaway a nemnem. Ano palafacen ko tatiihay a tamdaw i, caay ka nga'ay. Ano palafoen ko awaay ko raraw a tamdaw i, caay ka nga'ay. Ano caciyaw ho ko maapaay a tamdaw i, mipalowad to sakacacolicoli'. Pasowal sa ho cingra i, ira to ko mamiseti'. O ngoyos no maapaay a tamdaw ko sakatefad ningra. O filfil ningra ko sakatahalakal ningra. O sowal no kalasemaay a tamdaw i, matiya o nga'ayay a kakaenen, tangsol sa a ma'enoc. O matokaay ato mangirosay i, matiya o malikakaay cangra. O Tapang i, matiya o tanektekay a pisitalaan. Ano comikay a tayra ko mo^celay a tamdaw a micomod i, rihaday cingra. O cipaysoay a tamdaw i, kala'adipel han ningra ko dafong ningra. O harateng ningra i, takaraw tanektek konini a dafong, ma'deng a midipot takowanan saan. O misapo'eneray a tamdaw i, o mamalatadamaanay. O misatakaraway a tamdaw i, o mamatekop cingra. Caho ka herek a mitengil halo paca'ofay a tamdaw i, o apa ningra ato sakangodo ningra konini. O saka'oripan nanay a faloco' i, o sapakahadidi to adada. Ano matoled ko faloco' i, awaay to ko pafaloco'an. O faloco' no citanengay a tamdaw i, mangalay a mafana'. O tangila no citangalay a tamdaw i, mangalay a mitengil to taneng a sowal. O sapakaolah no tamdaw a maamaan i, o sakakakahad no lalan ningra. Makerid cingra a mapatayra i ka'ayaw no tadamaamaanay a tamdaw. O sa'ayaw a pakokot a pasowal to demak i, o so'elinay a matatodong hakiya, awa ho ko pinang. Ano ira to ko tatihi a tamdaw a maliclic ta mahapinang to. Ano macacoli' i pisawkitan ko tatosa a cisakowanay i, sanga'ayay papilitos han ta malasawad ko kacacoli' nangra. Ano mipadama kiso to salikaka iso i, matiya o tanektekay a 'adipel no niyaro' ko pidipot ningra i tisowanan. Ano macacoli' kiso ato cingra i, o mama'edef ningra ko fawahan iso. O heci no kahacecay a sowal no tamdaw ko sakafecol no tiyad ningra. O nano sowal ningra ko sakalihaked. O sowal iso ko sakadipot no 'orip iso, ano ca sakapatay iso. Ano masamaan ko nisadakan iso a sowal i, o heci nira ko lalayapen iso. O cifafahiay to citanengay a fafahi i, awaay ko tolas a malemed. Mahapinang ko sini'ada no Tapang a palemed i cangraan. Ano milongoc ko pakosiya a tamdaw i cipaysoay i, samiming sa to ngiha' a somowal. Nikawrira, celi' sa a paca'of ko cipaysoay a tamdaw a patalaw. O patelas sanay a ciwidang i, o sakasipon ningra. O talolongay ko kalawidang i, ikaka no peton ko nika nga'ay.